Ay, nahimun timinang ini bang isuk baran da. Wayruun, timimbun kayu manghinang-hinang. Awn pagyan marum, adlaw in paghinang bihan na ini. Susuwatun ku ini, maubus suwatan ini na in ansipak. Yadtu na isab in ansipak. Liyaw na aku tuud yan. Ay, bang biya' na ini in parasahan. Ay, sa' aku na tuud ini pagpaibanan. Kadtu-kadtu ku, kuwan ku, Samlani. Kalu-kalu yaun ha bay. Pagsabi aku magsuwat atawa mataud pa in baba badja' ku ini sa' na magsabi na aku magsuwat, kalu-kalu ini. Bayad ku kanihina dayang. Iban yadtu Baggul, kalu-kalu ku na magsuwat. Pag-anu, nadaw na aku naghihinang sa'. Astaga na, in saying ku, naku, ila, piyaabut na sabi niya, ang butong sapi niya. Amun sapi-sapi niya rin naman ni Catherine ini. Basa ya, ay, naku, masi lupin, di ba, sumasin panghiyanong? Unu ta, nagbubuyan, makaw ni panghiyanong sin tau. Kana ini, bang wayruun anak asawa. Bisan kaw sakitan ma hawakan, wayruun na makapisul, kailu, makaulung kahalan ku ini. Ati ku na ini kakausan suwatan, panghiyanong, mikapangi-pangi aku ini. Paibambaw ka na ina dayang, kalu-kalu yari ha. Ini kumat, kalu-kalu yari ha gimba. Magpaiban aku magsuwat. Pagsabihan ku na, mat, suwatan ku in hangutud, dagnutun in hangutud. Sayang ini. In talum ini. Ampa aku nakasakup, in talum, nagkuan mamaras. La hawla, inu, talum ugis. Ini yu hawak kuwan. Hawak kuwan, dagbutun yu. Ini maabutun ku, taas biya' unu taas. Samlani na mari yaun, nagkasangkul yaun. Ay, mari tuud ini, Samlani. Amu na, kakilahan ku na in pispis yaun. Utu', Samlani. Uy. Ay, ala, bat ikaw ba yan? Ha? Kaya na pa aku ini nagpuproblema. So, aku magpaiban magkuan, mag-ini suwat sin palipat ku yaun. Uy, turu, iban mu mamagin. Na, wayruun ba? Ampa maubus ku suwatan in hangutud, dagnutun in hangutud. Ay, bat in panganali mu rin ha? Ay, nakaman aku. Bujang ka bang bihan tu? Na bukun, balu. Ay, nanak ku, kay nga tamu kuan ni Siti. Neto sa, nanak ka ba, ano? Bang ku balu ra, mag-amu-amu na kita. Ay, di na ba katupun? Ay, biya', ikuan. Maas na kaw. Aku maas day sabi. Biya' bukun na kita makatutupan, tabi ama. Amun kuan na maunahan di. Di na kurang mabaya'. Biya', aku mabutong ini. Mataas pa karu ini rin kaaku. O, dapat di ba bunga? Ha? Bunga. Ikaw na, para, ay. Iyo, hawa tu na. Ito nga, biya'. Eh. Ya, pilok ko ng daraga. Nang darag niyo. Pagod! Malima. Basta ka na, ang bata-bata ini, nagdarag, sing kaniyok-niyok. May taka mo. Wayruun sa ambong, asan diyan kuan. Aw, sa ibong, eto, alawa, ha? Wayruun sa ambong ay, kumuha. Ah, may tawag ko nga. Kari ka pa ba? Ikaw, nina mu, nina mu rin. Ito ba, may ta. Magsabi ini magsuwat kanyu hi kuwan ini, hi Yari ba aku yari kanyu? Magsabi aku magsuwat. Ha? Bata, ubus ku suwatan in ansipak, dagnutun in ansipak, di' ku na kakausan. Nahina mu rin. Haw, nina mu. Ito ba, eh? Nasun. Ah, nagkuan aku sin talum yu, nagtubu' na mamaras. Ay, na mu sa ni mari. Kuwan sa paksa sa. Nagtubu' maras kita, ba? Biya' ini kulung. Ay, naku, na. Na, in yari talum. Ini in maras. Ah, maras lu, mari ini, biya' nagkuan ini. Ano ba? Eh. Magyan ku talum. Uy, sabi ni Manjari, ito mo may pangun, malas na sa. Dangdangun mu ba? Kasi aku di' ka magpakaba na bisan in talum, di' na ka maingat. Talum sa un kuan, talum ugis kunu', laung hi Baggul. Ah, talum ugis. Na. Makatumpa ku sin bihan ini. Ayan du, laung dagul-dagul. Biya' maras ah. Eh, dagul-dagul, di siya na kurang, magkaya simbihan, di ka ba aku talum milikan? Talum siwi-siwi sa yan. Na, aku, na, yari, siwi-siwi. Yari in original. Mas lalo na yung dagul-dagul. Na. Na, biya' sa kan Baggul. So, nakita' niyu ba, amun di' kapagsuwati, dapat.